Il Piçul Princip e je une des oparis mestris de leterature mondiâl, un dai libris plui voltâts, e cumò si lu cjate ancje in grafie uficiâl furlane. In graciis dal intervent de ARLeF, l'editôr Nota al à zontât al libri ancje la version sonore. Tai doi CD si pues scoltâ la opare interie, lete di Andrea Zuccolo cul coment musicâl di Vittorio Vella. O podês cjatâ la publicazion in dutis lis librariis dal Friûl e sul sît www.nota.it. Il Piçul Princip al viaze intal spazi e in ogni planet che al visite al cjate personis diferentis, tantis piçulis storiis che lu metin a confront cul mont dai grancj. I grancj no capissin nuie di bessôi e i frutins si stufin di stâ li simpri a dî e tornâ a dî. Visitant ogni planet, dal asteroit 325 al 330, il Piçul Princip al va vie cu la idee che i grancj a sedin une vore stramps. Intal planet plui in là al jere a stâ un cjochele. Culì la soste e fo un grum curte, ma e fasè avilî une vore il Piçul Princip. Ce fâstu? Dissal al cjochele, che al jere poiât cidin denant di une rie di butiliis vueidis e di une altre di butiliis plenis. O bêf, al rispuindè il cjochele, cuntune ande di funerâl. Parcè bevistu? I domandà il Piçul Princip. Par dismenteâ, al rispuindè il cjochele. Par dismenteâ ce? Al volè savê il Piçul Princip, che za lu compative. Par dismenteâ che o ai vergogne, al confessà il cjochele, sbassant il cjâf. Vergogne di ce? Al domandà il Piçul Princip, che al voleve dâi une man. Vergogne di bevi, al finì di dî il cjochele, che po nol fevelà plui. E il Piçul Princip al lè vie, sore pinsîr. I grancj a son pardabon tant, ma tant stramps, al diseve fra di se, dilunc il viaç.